Kizimi eno akelimi. Eno ni kukuhonko. Kimthi ngwagha ithulunni kiuye, eno tsüke kiuye. Kiwala na kukushuwa mlada ake ono kumai. Momu kiwala na akirikhe alo kutsu thokamuai. Tipe arime kiu lono kumai. Momu kiwala na ono kui pai shita shiku pa sakipela tokulu shakiu lono kumai. Ikemu khuno lolo Alhou ngwaghana hitoi shena akümtsa akungu shipu aghokulu shi akutunu kukhula nguno Alhou kaghi keno eno kaghi keno tipano kosu Alhou no pa nheti zupukhurepu. Timi mlolo pana lau akükümsü verve chenpeke. Nimu hi ishi ake hipau lo kimthi ngwagha tsüni kemi ajo shuphe shiru akümsü kütsa khaju ishikela kutomo je Ningu no kuo tozoi, hesa ozoi. Kemu ashe khalo timi hipana BD shu ordination board member ko mlolo. Pana mshu kümsü pili belveno hipana BD Isheloi, ino khawashe atsumi, ukla gimbo thalu ngalo. Shikimthi kali. Ino khawashe ye, shitsumei, pano item la kiu ye, Assam lo SBK missionary shiani. Ipashilo ino khawoi kinimi. Ukra din bora to tenis. Shikimthi. Ino khawoi ye. Yesu bi no game. Paye itei. JC Baptist akukuholo Pastor kümla shiani. Ino khesho aomi thakeo pa dum alan pa dum. Shikimthi. Ino khesho ye satame pa ite Gokche Baptist akukuholo Pastor kümla shiani. Ino yetoho atsumi okjo khan to tension. Shikimthi. Ino atohoye sirmi su tolomode kime te panamla kiuye marmi Baptist akukuholo Pastor kümla shiani. Kimthi ngwagha hipau tsünikeu no SBK Ordination Board Member na koho kutsa ena izo zupu timi hipaqo JPS Executive Council lau ploza khupu kelo Executive Council na puku pekizo no timi hipanoqo ye aküzü buke ipi ploza tsüpukeu thiu no, itaghi board member na pututa punogha kukuhou, eno ite pano khile mlangikena pa kukuhou, akukuhou hikima lau timi hipau ye, kimthi ngwagha tsünikea akikiti shangihu, akukuhou ye, philikuana pinashina kepu kakema ipi inzü pu kela apunugha kuko eno mlakeu kuko no alu kivishi kükümgha kemi ketsüle ashepe tsüpoi. Eno kithiu no panongu lakhi khivilo noye kimthi ngwagha hipau, otsüni ke akipiti shiani ke, Alhou jela no ithi luleni kemu kea, ipi panongu lau injukela. Panongu no, Alhou pulou shiaghi no, Alhou no hitoini sho akimthi peshiu lo, Alhou shi angwagha lono pakeu peni ke, Alhou pulou shiaghi peni, ipi ithi luvekeu vecho, timi hipanoqo pesü, SBK pelo, kimthi ngwagha, vele tsüpeni ke, ino, apu, anu, eno, angu kimtheu jela no, akuko mzülo, shuphe, shivetsani. Board lo member and convener shiakeu, lau shikimthi keu ghazüsüsüani, and New Year and Paulo mla kha kemi, kijemi phumi, kapuleni kantsü lau shikimthi keu ghazüsüsüani. Alo na ado giri tsiki vecho no ipira neri. Theology, Birish BD philpe, and SBK vecho neri ina missionary kuno, unishan kebi SBK sasa koshi ke ola kila, pano me ipira neri missionary training lulpe. And tishane idikle sisi, irebu, nye idari, amdelaki SBAK la evangelist kumashe. Kadoni kin lana appointment bai, ana kadoni kin na kini laino hutu sisi, kadoni kin na kungtolon ya, NSBK la corresponding secretary, idare klai shilai. Missionary training gabu tibu sha ke dolon ya, ku ku shami idare, missionary kumalai ben ke bi, SBAK la staff ena, committee kolo asas ke wala kila, palom ne idare ne idare, missionary kumalo ben ke wala ado kibi tsike. Laina kadani kina punglo na Assam na ala kusho kumai, ele Moreh town longai, laina abo kumla hute. Laina hute sisi, ishik tolo na gel kila. Alo no, achu khipu akam zab lo no ila akam na shitsa ki tu pishwa kila. Yei na kumai kemo ni, nong kukukrini, kaplini, eno, Kizemi kusumi, kam kini kam tsuna adalu iki de sitsai. Ana ni khamle ni kus kibe jono. Idei. Nye missionary kumala tlahi, yona imlaki kashire mlalane. Ana ina mla akius kedo idei ye. Akibo akhe kutuk tola ikuwai. Ana Baptist member shua kemna akhe dache kitla vechiri ikuwai. Ana atroku kichimi kimi kamtse hesa kyola kilaye. Kadanya laki akhekin sho tishi se ikuane. Ye ke non kuku kirin non kupul ve chona ke. Ishi aba asu de hibu ipela nere. Alo kibshi ke. Ken kikyo ngwaga hibu itul peke. Yewono no kamtse shikin ke. Ana, ni sakremi. New Year sen pagolum la kakimi. Ana tingna lo. Asha hukha kantsla akirin vecho, kubusa akini kantsla shikin kire, ado hibu mvetsani, mvetshikin kire. Alhou je pi tsani. Ordination Board eno Executive Council President gholom lakimi, Nimu yes eno gholom lakimi, Alhou kiplimi, kije lungwa ikena kamtsu, gihu eno ikilwani. Shi atsala hibo, ireuna lo kiu shire, ikuma khati kholwa kiu ye, Khoto shimbe Kristo no mitubolo berikemi. Yushe yelana. Aye mishi berike ipmono ki mishi agana kichimo olo sukha lu shimbe. Olo bulo sha ani mezana ani kuchot la kushimbe. Eno ntaje apaje pani inachu. Ibnezana kumsa guye. Ibnezana lockdown tsimi shekh bengi kumsai. Eni gulo. Kuksham noya aizora piulo ishipi. Kiche tsi zagemu. Yego no pulo kutiki o shimoi. Eni chan belai kin shi po vige. Kimo ibno, tamo mite dao vige o. Nyalo kibishere. Nyalo mtai. Kima chila kini sa zua izulo khe. Ino, ipsa luiza tsa lukihu, ipniza no. Nona lo ki vision tsa lo no. Aizulo pibegi vecho, ojolo no. Mission ri pe singe be, an pe chiri. Tolo ga Alhou kumla shitsu. Ishini nguyes, Reverend Mato Chishi, Pioneer Principal ge, Dr. Joshua, Reverend Tokheje, Reverend Kheshe, pano ngini sakim ticho koge, pano mission bula be, Inne kiutsa, kukthuluba again, this no bula be, you know, tsak tichu bud bogi na pilga, nongya lokum lam lap shunangini, ipichegyu, pichegyu hu, niya lesheri kumsuani. Atoshi, hazira bolo lotu la kila, ibolo ongole. Eno lotu kila na, agiboshilo in pushkani, liye, shwe khina galimi, liba bamuya, akyo kumla shijemi. Ipke niza kirini vecho nietolu. Eno ipu kivi liye. Tokim ghola kiriche kivi. Eno silin kushowu. Kumsuro no piche kemi, kumsuro no mlache kemi, kumsuro no khiche kemi. Eno lino iksa shemi kumla shema. Alo hip kumla hip tulom la gul kiye. Li vecho no kebini mlo kekishere. Li shebe shi sulani. Eno lhoto kuku lono, thazüga kuku ho na shebe kili tsena, net na license, April bigla no ithule. Azibila ampe tsini, honto la ampe chiri, eno ho kela ampe chiri mlai. Vigi utei, ashebe kuku kela, ni ezno gani, akuku ake ugolo kha kimno, ashe ki besi te, ni asüwo kena ghamna, ashebi kibe süghi itse, eno shi hirungu kizülo kuthogholo ani. Khoto shi, ino tula kiu ye, ni ezno ghami ye, ashkirkirdo ye mamze, apsa zasa tansi mamze, ima lhutsa do ye, ni zum kahai, sheni gholo, lakin shighi, achelim gho phe akami ye, akbo shirai. Khamim lao nani, eno kimkum kai, kijim shuk to mani, kiri kiri to mani, ima lu tsak do ye, musake ipu gala ushir bu, ku nomo akha zuk yu kaha bu, golo na ke lao gena, ina kumsurai, ina mlabo kulo khe nom tsam muge, ni ba ko kumsa muge bi kumsurai, ikemo, ire una do gi bu, ire una ye khila ki shiri, kumsul ke golo, amlo keke shiri, ni eli hi kutholo ri bako kemtsi itulani. Keghengu lono, ina la rua kiu ye, kuplim kemtsi la rua kiu ye. Ni ene kuplene ghi, tsak tsale kiu mlo kono, shipi khimono, ado kida lo keni kempeni, ikan panak thani, itim kin kotim la kani, itme zana lo kechenge, itme zana la khle kani, pana la ghi plan ke ibe. Panongu tono kümsü tipau lo ghulu penge, Alhou kuplim kümsü na kirin sipenge, a kirin pesüghü la juani, shikimti. Aki khewa lo. Niu kümtsü küxü pireu, aki hutsani, SBK, Ordination Board lala khimpiu, New ES, eno Paolo mla kha kimi, simi, baptiza ko kha tulo, alo küpüri gha kimi kümtsü lo, ikibo, ni iu sükümsa pesü, nong kümtsü lo tsulani. Ni khushi ke, ikhoni kyo no shi, alghi pisni shani, ijeno, kheshi ho awun shani, ini kujeno, akheni, kipami, ipunugha no, satani. Alo no, athauni kiri, ase ko khumgha tsükyu, pana biti, apashipani, totin lakhi, eno titim kütsü, nigha totimi atsüghu, liye endiu ashitholo phani. Ino baptistu kyu ye, chili toku, pho tache tache, lusakhe, March shila kila no azü baptism shiloi. Kemu niye baptism shiloi kemu kha kulum kushe shizü baptism keu mo ba ge. Kuzü kimno baptism kila ge keu baptism kila keu ni ge diye baptism da süzü keu shila ge. Izü ino, chiri toku, to toku mpelano, niye Ampeu Jisü Khristo ye, msmishe ikha kuipi, ino ikhiruke. Iye ino alutsa kimie, ino ashkri kimche kilo kilo, niye alutsa kimzü, akiri sheno, kishimzü, ashkri kipichei. Alutsa ipi keu ye, atsügho French ami, akiro tsügho, ajo mkulo, alutsa ishipi. Tama ameno khurbai, kisha ye, nong pimpilo no, alo jukupu, shitslo ipi. Alutsa hipo piu keu lo kilo, alutsa ipo ni ngobuve, ipo ni shikumse, ye alu no, ikhurba pane, eno pajdi khukim thelai, pani khalba tsa pani, nisha ni pimpina alu kupush mas gino ipi, ino ka thonzü, niye ho kiriti, theology niye ipi, ikimji khine. Eno chena pisu iri, akhumha kumoshi, chiri toku, to toku la kin pelo, niye yekala chiri la to mdave. Kiri na wen koi, ino osa kiri ka thava. Dhoni ya amo shibi shuna ke, amo sa kiri pi, ino khatha shipo, ipu, iza, eno imu, ifono ko süküptsai, panang no ishaye, ekala chiri to döpsü piu lo shpi, tire atum si tsei. Kiri no, iu khatha no, eni, kunang sa kishpi pau huno, mini mire wike. Ipu ye uno mulbino de kumsube. Irono no ino, alo shikim tei. Chiri toku, to toku kinlana, to toku diptolo, niye, Anderson Bible Institute lono, Certificate, Biblical Studies, Diploma, ampe kütsü, kekhrezü, SBK na, ampe shaka hoho, nata olo, lipikhi, lukhi, tachi chigila ampe shaka kuo kena, ipelana, alho kümla akeu kümla shipinke, litami niu, baptiz akulo, akeu kümla shipoi, nitlihi ampe, nkupdi, alho keu kümla shiloi. Eno tini SBK no, akili shilzü, ampe chirive chirive kemi, akili do iri kelana, akümgha shi. Niye, Catholic chiri toku, January shila kilana, ghokshe, baptiz akulo, alho kelani. Niye, license keu ye, March ki nku tache, chiri toku, no toku toku mpelono, license ithuloi, eno ino alhu keu keu ye, hi ampe nku akitsolo ocheni, ipulumpe lobdi tache shani. Iyesü no, Catholic nena nkumpe, süpükhi, mukupumulo, ai chiri kha kitsükhalo, ilo küsabo no aseshe. O pastor, SBK, kimki nko Ordination Board ye, no, pesü no, amagha oshi betsana, itaghi alho kümla shipenke, oje shipish pani, ipi atsa hipau ivila pe. Leni ye methaki dökü, atsa kut muve. Ipi kütsü electro short kete ihe. Itsu khone ke kümtsü lo thüthlü ihe. Ewo no musa kyo no, hiye kutsa kya, niye me thwe kisha, niye kyo kyo ma thwe kisha ki, in hezi kirive. Ewo mi kümtsü thütü shiptsü. Iri mrüdimi shikuni keu is khoshlimu ve. Iri uno is no chekhu rishupzü. Kitoi kitoi kishi okho ho. Ophun ghalo ashibe pene pi pokyo kilo. E uno imlemi ve. Ino ishi pa khoshu tiki tiki thüdishi khoshlimu keu ye. Atini shari nya ko shapinke. Tili kipiloe. Iri mrüdimi shi. Yesu akutei loe. Achi keu pzü khokhe pu pu kilo pzü. Alho. Ye. Nyo khegula kitlawoi, nyo khegula amiwoi, akithi kalu tsükahai, tomo chimo kyo khoi, nyo kishme mam khupu nang kya, akzu kyo kya, ilo mi jeslo, nyo chime se pa nang khoi, alhoni ki khoj detse, ine de ru pui kupe shike, SBK no, akiphu toi tsai ku kishlen kya, luni kyo mo kya, ishi ko kuptsai. Iko no alhokhe jinke, eno alhokhe ani kuzü, kükümgha ngwagha pesüke, niu kushemi ke no, kükümgha khentholoki, ini pu akheno kishi, ishi kumtopzü, iko akini shipzü, ishi itaghi, itinli phana biti apache paike, ninga chule enjoy, ninga no ipo, nono alhokhe jine, ipo nili othela jine, nio jashine, no ipo rulelo ki, ni pose ninga ni lepe. En ni pula thü athazlo, saidelo ki thü khalap, Panglo constituency bzü ki shinke, no no problem ni, no dia pa shi no problem ni, ozana problem ni, ki kumai ili kine nani kumai. No dia pa shi pu, ini pu shi pu, ni tsugo apazun khapu, hibo kumla shinanke pi, ino ini khobla te. Orang kümtsü no, adolupu, akin shi bzü, constituency bzü, ishelo ye ipu, niri nono ishi. Angwa gha kümla hipau keu vecho, itaghi ni kapuza pho ojo shine, Alhou kentang kini patsai kepi, pala dino ashi piske, ipu bai khau, ipunugha, ni Satani akukuhou no, tishi ashi piske, ime ikukuhou ipunugha shikimthani. Itheno ngakeu, ighami ghokshe akukuhou shikimthei, panang no ashi piske, alo shikimthani. Ishi SBK lo, ordination board vecho no, akuzuk shaghi pu, ishu, Angwa ghaipau, besni shakeu, nielo kimi shipangepau, ina Alhou kekite shine keshitsu, khokhu itsana, akhokiu shena, akumtsa apu shena, kotuklu shena, Alhou kewaye, ono, sini akumi ghaipau kemtsina, nitsugo apanzun ghemuno, ini khusloipi, ikini hipau lapuju, non kemtsilo, shikimthani. Amen. Alo shikimthani, ikha, kha hirpena, ako kutsala, ikolo sü pekiremna. New ES Paolo mla kha kini, Ordination Board eno Executive Council President Paolo mla kha kini, ikümsül zona, atsala hipaulo, isho, angwa gha besinke, ikümsül ski ono, anam kümsü shikimthani. Akukomi, kapulemi, Iloghi luvekimi kümtsü lo akikiu sükümsa ketsani. Ijena yetoha chumshani. Ikunugha na sürümshani. Ina khüsüpe akiu no sürüto town medical colony la khüsüpe nguani. Ina Alhou kümla shighi lo akiu no ampehi mukwa psügholo. Toinke kutai. Ina ikhoni shiri nonglo ina khighaku tilani. Ashekau shiri asala doiboko niu shiru nanki mugela. Ayaghi khou ni saghi maveghi kepu shi anamu Alhou no ni khipau pe paghi sikiu ye. Pa kümla shipeni ke ghenguno nikhu parts kepi kishi kumsa. Kuchou lo ye, khetoni kinna, chighi tache, mpe lo ye, akhi kou, kishive nange la piri gumsiro. Kepulin kemtsina, ighenguno igbo ighenguno akerin shistu vecho, ni itaghi, Alhou, khe khetu shinge, akipoi kou, ighilu kiulo, alo kishi, ikhilai. Inai li kuthu ghola keu ye, ni akukuhou, medical colony, Sirto town Baptist akukuhou, ni Imari Baptist akukuhou, ishina, ashepe kivi, zulu keu vechonga, ni ye, hili kuthu ghola ngipi, ikone shiri, akukuhou na, ashepe kivi sula, hi kuthu ghola, eno shikim tikibe sa kon kotsai. Chiritoku, lhotoku tsügholono, New ES Reverend Mulato Chishi, pano ES sa keghulo kilana. Khaghi ye ningu ye hitoi, baghi hokopu, ukiu shimuku ato khami ye, akiphina ana kutakiu, pikhilu la ye chia kirin beno tu ye chikiu. Chiritoku, lhotoku tsügholono Aghunato town, akukuhou lo akiu shipenge pu. Li khetoni kini mpe lono akibo shilu vepu, Alhou no ikümgha tsükeu, anga totimi, aghile kepana dasü mpa. Kemu akiphe akea laghile ki kimu ni gholo khanu. Khetoni kini na lakhi mpe lono, ipe lono ghi license ithulu penike, itaghi akighi mpe tsono itse. Kughono, anguaghi hipau tsünikeu asa chilu kena, akümsa ye, Ighono msa ye, pikha mlai. Ikemu, ya Alhou no, ikhipaghi tsüke, niye hiye, alokivishi ikhilu ve masa ke ipi, ikhilu ve tsüku, niye no ikibo, aki kithi shipu, Ninguye Alhou phe kithetu shinike ipi, aki kithi shilu vepu, alokivishi aküpüghü hipau, ikhilu eno, panongu shi kini thiakeu lo, itaghi ishi ajire uno, eno ikibo uno akeni shisipinike, ikhishi vi koni ishi hipau, ighi akemu lau tsülu ani, kümtsü shi kini thi. Angua gha pesikeu, kimkhono qo tsü shenikelo, shizüke tsü keu niu raroni khavilau me chulva. Eno ni Pastor Kasho, eno ni Pastor Yotoho. No dipelo no ke utsaki, aki ziri penike, no dipsal. Atiküzü Kawashe, Alhou eno hili, kuho akimi zono, ino kiu ovilo injun keno, ami kucholono kosh lepinke, ino optani. Kitoi no küthü no di atho injunani, ishi keu, hi keu injunani no, tipau lo iye, in addition ke pulu eno shikani, ipi koilenu penike, no bilau iptani. Atiküzü Kawashe, noye Alhou lakhi likhi ani ipi pulu, eno Ampeu Jisü ye okhapulu ipi shikipe shilu anima? Ye, ino tishi ke pulu, eno shikipe shilu ani. Akiniu, ishi taghi ovilo njuni, noye Alhou no pa kümla shi penike okulu, eno pau timiqo jukto penike, no shikshi shi ipi kulu anima? Ye, ino ishi kulu ani. Aküthü eno shekhau, Alhou no kiu küxü lo okulu vekeno, tipau lo aküzü pishixü eno anguagha pulono akimthe chinie kümla peitha anike küshokhi anima? Ye, ino küshokhi ani. Alhou no okümgha tsü eno alaghi tokala oshi pheki kulono opeitha tsapeni. Atiküzü eno niu Pastor Khehoi, atughu ovilo ishi njunani, noye Alhou lakhi likhi ani ipi pulu, eno Ampeu Jisü ye okhapulu ipi shikipe shilu anima? Ye, ino pulu eno shikipe shilu ani. Akiniu, noye Alhou no pa kümla shi penike okulu, eno pau timiqo jukto penike no shikshi shi ipi kulu anima? Ino kulu ani. Aküthü eno shekhau, Alhou no kiu küxü lo okulu ve akeno, tipau lo aküzü pishixü eno anguagha pulono akimthe chinie kümla peitha anike shokhi anima? Ye, ino chinike shokhi ani. Alhou no okümgha tsü eno alaghi tokala nono tsokhe veketoi opeitha tsapeni. Niu Pastor Kasho, atughu ovilo njunani, noye Alhou lakhi likhi ani ipi pulu, eno Ampeu Jisü ye okhakulu ipi shikipe shilu anima? Iye, ino pulu eno ikhilu ani. Noye Alhou no pa kümla shi penike okulu, eno pau timiqo jukuto penike no shikshi shi ipi pulu anima? Iye ino pulu ani. Ashekau, Alhou no kiu küxü lo okulu keno, tipau lo aküzü püshü xü, eno angagha kulono akimche chinye kümla peitha nike tüshe khanima? Iye ino tüshinike tüshe khani. Alhou no kümgha chü, eno o shikipe lo laghi to kalo o peitha tsa peni. Ashekau, new Pastor Yetoho. Atughu ovile njuani. Alhou noye Alhou lakhi likhi ani ipi pulu, eno Ampeu Jisü ye okhakulu ipi shikipe shilu anima? Iye ino tüshe no shikipe shilu ani. Akiniu, noye Alhou no pa kümla shi penike okulu, eno pau timiqo jukuto penike no shikshi shi ipi pulu anima? Iye ino pulu ani. Ashekau, Alhou no kiu küxü lo okulu va keno, tipau lo aküzü püshü xü, eno angagha kulono akimche chinye kümla peitha chenike tüshe khanima? Iye ino tüshinike tüshe khani. Alhou no o kümgha chü, eno alaghi to kalo o shikipe kikülono o peitha tsa peni. Ite akukemqo lo njuani. Akukemqo, nongu ye Alhou jelu no, timi hipaqo ye Alhou keu ipi ikhilu eno akigihu lono, panongu gholo kuthuko kükha chüghi, kükha anikepi ikhilu anima? Tsala, nongu no panongu ikhilu eno, pulo aghaye, nongu ajeu no, pulo akeu chikhi shi, au pekha chinima? Akukho lo njuani. Alhou no nongu no loza chhurikeu lo kümgha chü peni. Ite ye, ashekau shikipe ishi ani. Akukemqo, ishi tsala lono, huchü shiniu ye, achiküzüu Yetoho. Sorry, achiküzüu Kheho she, achiküzüu Khehoi, eno achiküzüu Khesho, eno achiküzüu Yetoho. Panongu ye Reverend ipi kuonya ipi, ino, Apu, Anu, eno Aghungu Kimtheu jelo no shipeghi ani. Ite, ngo bidi kulono saki kidau kuju suspension. Ningu missionary Khaoshe ipi kuchekeu ye Reverend Khaoshe Achumi ipi kuene. Nono angwagha hipau ithulu akeu SBAK ngwagha, SBAK kümgha amchipshighi hipau kogha pesü potsani. Eno ashepe hipau pesü potsani. Tiutei, Pastor Khawi, atsaleba tulo, achizu, eno ino Khawi chekeu inmalaye, Reverend Khawi Kinimi, Pastor ipi kuene. Angwagho chakeu, tikülono, kogha eno ashepe pesü, ino SBAK kilono angwagho chakeu. Tipe achizu Khesho, eno Pastor Khesho epchekeu ye, hingolo ye, Reverend Khesho Aomi, Pastor ipi kuene, SBAK kilono angwagho otsakeu njushighi, kogha eno ashepe pesü otsai. Ajugha shighi, niu jutsu Yetoho, atsala hipau lo ino Yetoho, tashi Yetoho, miri chekeu pesü, ningu lo ye, Reverend Yetoho, akimi, ipi ko eno, alono, angao, o chakeu, SBAK bichono, ko ha, eno, she pesü. Ite ya no di fly you da juni. Kuchede. Alono atsala hipau lo ningu lo shidu. Ado cholo pandemic lo no chino ku muku. Pechasü akughiba beta maku rikyu. Ishi atsala. Shiri khake December. Khape ki kula ki atsala hipau lo no. Akughiba beta ke alo shinde. Hini angala isu de kimi ordained minister. Kimchik ngala ashi, aghulo, alo pütsü, akinithi, alo, wona mwaghai pe thulakena, palok tove masakeu, kutu ve masakeu, thekulushi masakeu, eno alo tsaghi, akininighi, alo, akhülo, shichemonkeu, alo shi masakeu, tipaqo adalonghi. Ekidala, nono, kishi, Elijah na akapesü Elisha shikena, titoi, SBAK ngwala, tima khapsü, apon mokle tu beniu. Pana ngui pui, eno dami ki, kkhana, apun peshi, thoslo ngalo, oke benim shikima tulo. Ashigimi, awogimi, thona kumtsi, ashine thona mobo, awunye ti, piye kisi, vetha kulu, mushi kisi, koko kumtsi, muna bana piti muna chibzi. Angolana ewe ishi, okelu, ojuishilu, eno, SBAK, jale, shikbeke, pana pimesi, olo, muna ke. Aklo, pana piti kotlo, pana pin piti kotlo, eno pana piti kangri, piti kotlo. No, ikigit mokutolo, akumtolo no, akimulakuna no khapushi, oke pipi utalo, ebi, SBAK kuko, kanzu koshi, ina, awa mai bakanashi, apu, anu, awu kim tau jangin dere tare. Amen. Akimithe, akimithe, akimithe Ampeu Jisü, oshikimthe. Sha tala hipau lo, nono. Okuvu ningu ghola akeu, ningu hetsü kivi shighi, akuvu ithulu peke, oshikimthe. Okika, ayeghi hipau lo akeu kika kumto, kughushu, ningu hetsü no, ani hetsü kivi shi, ani hethe kivi shighi, ithulu peke, oshikimthe. No Apu Alhou kikimiye, Ampeu Jisü khuivui laikeu, akimthe ungu lo kivi lo kiki, ningu ghola apüzü. Ishi atsala hipau lo, SBAK kukuhou lo, aghütomi mla phelu peke, ilhou sheshikimti ane. Apu Alhou, aghüshi ke amlo laghi lupelo, amlo te lupelo, ani kütsüghü lupelo, akini kümtsü lupelo, amlo kumto lupelo, Ampeu ye lho, ozuküvü kije shinke, ni züla aghüm kuto mare. Akümsa kigha kire chikümtsü panongu lana kuto sütsülo. Lipi lighi keu je ikümtsü panongu lana kuto sütsülo. Ishi panongu ike phelu keu vecho. Ishi panongu kuthu phelu keu vecho. Akhine aküzü kiki itsübesü. Ningu miqeno. Ningu ghüza chengikena. Ningu sasü kumgho chengikena. Ningu sasü kichighi chengikena. Tipaqo kümtsü panongu vecho. Shatsü kiri kuthu phelu keu kina. Shighishi kümtsü kuthu phelu keu toi, voko kümtsü kuthu phelu no. Sümeri kukuhou alau akumto shilu penke. Sümeri kukuhou alau thou kumku shilu penke. Panongu eno panongu kiu sho kumgha keu asü penke o khinzani. Apu Alhou kikimiye vecho. Ningu no kiu kuhu kuhu kela kumushuva, ite emu neni kuka shakashivzü, akini mi lomu kimpune sake, o ki kimego kako neni kuka pine jisilo neni pane. Amen.